Temachtiani, ¿tlen kihtosneki la Virgen de Guadalupe? Ah, la Virgen de Guadalupe amo tosiwatiotsin. Ajá. Tosiwatiotsin Kuatlikue. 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 Okipatlakeh Kuatlikue ipampa Virgen de Guadalupe. Kema. Kema. Wan ¿tleka masewaltlakameh amo tikualtisken tikitasken tlen la Virgen de Guadalupe amo melawak? Amo melawak. Tleka otechkuakayahkeh, wan noihki, owihki otikneltokakeh to Virgen de Guadalupe ika miyak temiktilistli, con muchas armas. Ajá, ika non otihtokeh, tleka amo okatka tlakameh akihkeh techpalewiskeh. Kema. Tleka omiken ika in kokolistli. Kema, temachtiani. Kema, ajá. Ika non castellantlakameh okichihkeh tlen okinekeh. Por eso kema, temachtiani, los españoles hicieron lo que quisieron. Kema, temachtiani. Amo okatka akin techpalewis. ¿Keman otikmat tlen amo melawak Virgen de Guadalupe? Ah, ikuak onipeya, ikuak onipe ipan secundaria. ¿Tleka, temachtiani? ¿Tlen otikitak? Se temachtiani otechili: inon amo melawak, papalotl. Kema, ¿akin, akin? Yomik, itoka Alberto Bustos Bañuelos. ¿Wan yehwatl okimatiya? Okimatiya nawatl. Kualika. Kimatiya nawatl, yehwatl oya kamaxochitsin, fue poeta. Ajá. Kimatiya, kimatiya miyak tlamantli. Inon onechili, wan onechili in tiopixkeh miyak papaltin wan ichteken. Ajá. Porque amo nikneltoka kuali non tlamantli. No lo creí bien esa cosa. Ajá. Satepan axan onikahsikamat, kema. Kema, kema. Miyak papaltin wan ichteken. Kema, kema. Wan tlatsihken. Ajá. ¿De kanin okiwala inon tlakatl, temachtiani? Otlakati ipan altepetl Puebla. Wan ochantik ipan altepetl Cholula. Ajá. Wan yehwatl oya, no, otimochihkeh tiyoliknimeh, ajá, keme tehwatl. Kema. Tlen yehwatl senka onechnonotsaya miyak nelmelawalistli. Temachtiani. Wan okipakti miyak, no, okipakti miyak nitlasalos. Ajá. Le gustó mucho que aprendiera. Ajá. Kema, temachtiani. Kema, wan yehwatl amo ayik, ikuak, bueno, amo nikmati ken onechitak, pero nochtin temachtianimeh onechpalewiaya. Kema. Todos los maestros me ayudaban. Ajá. Ipan notlamachtilis. Kualika, temachtiani. Kema, kema. Miyak ipati, temachtiani. ¿Tlen tikchiwan ompa ipan moaltepetl ipan 12, ipan metstli diciembre, itech Virgen de Guadalupe? Ah, katki mayordomo. Ajá. Katki tiachka, ajá, tiachka. Kichiwa in ilwitl. ¿Ilwitl? ¿Weyi ilwitl? Kema, weyi ilwitl kichiwa nochi ipampa altepetl. Ajá. Ajá. Kema. Wan mochantlaka. Ajá, nokalawake. ¿Kox yehwan, seki tlakameh, yasken ipan Basílica de Guadalupe ipan Tenochtitlan? Miyak, miyak mowentihkeh motokayotia, ajá, peregrinos. Kema, kema. Miyak mowentihkeh. Yawe miyak mowentihkeh. Kema. Yehwatl, tehwatl, onikak ipan radio, kihtowa se tlakatl. Ajá. Yehwatl de cuando okatka pili, Ajá. okikak nin Virgen de Guadalupe, kema, amo melawak, papalotl. Kema, kema. Kema, papalotl. Kema. Wan tlen yehwatl kineltoka amo papalotl, tleka nochi in altepetl yawi kitlahpaloti Tonantzin de Guadalupe. Yehwatl amo kiahsikamati nochtin toaltepetlaka, nochtin toaltepetlaka ipan Mexikantlalpa, yawen ipan non yeyantli Mexihko, Ajá. tleka yehwan amo yawe ipampa Virgen de Guadalupe, yawe ipampa Kuatlikue. Kuatlikue. Kema. ¿Tlen kihtosneki Kuatlikue? Kuatlikue, Kuatlikue kihtosneki keme kuetsala, tonaltsin tlakati ipan ikueyitl, kema, Kuatlikue. Ajá. Esto que quiere decir que el sol nace entre las faldas de Kuatlikue. Kema, kema. Kema. Tleka Kuatlikue wits itech ome tlahtoli, ¿no? Kowatl. Kowatl, wan, pero kueyitl, ¿no? Kueyitl, ajá. Kuatlikue, ajá. Pero Kowatl es la Sierra Madre, kema, Oriental, kema, Occidental. Ajá. Wan kueyitl. Se metáfora, ¿no? Ajá, ajá. Kueyitl, falda. Entre las faldas de la montaña. Ajá. ¿Tlen kichiwa, temachtiani? Kuatlikue Tonantzin, no, yehwan, amo nikmati, okitlatihkeh, okipopolohkeh. Ajá. Ajá. Axan san katki tlaixkopinali. Kema, kema, kema. Ajá. Temachtiani, wan monantsin, ¿kox yehwatl kineltokaya itech Virgen de Guadalupe? Ah, kema, okineltokaya, okineltokaya ipampa Kuatlikue. Wan yehwatl senka otetlatlawtiaya. Ajá. Wan ayik okihto Virgen de Guadalupe. Ajá. Ayik okihto, senka okihtowaya Tonantzin, Tonantzin. Tonantzin. Ajá. No decía más, san Tonantzin. San Tonantzin. ¿Kox yehwatl kixmat itech Kuatlikue como tal? Amo, amo. ¿Itech inon tlahtoli Kuatlikue? Amo. Amo, amo. San Tonantzin. San Tonantzin, senka omoka ipan itlamachilis Tonantzin. Tleka Tonantzin, ihkon motokayotia Tonantzin, tleka kateh okseki siwatiochihkeh. ¿Tlen kihtosneki? Otras mujeres, kema, diosas. Kema, kema, seki, kema. Timatiochihkeh ipan xiwitl. Ajá. Yehwa senka okitsahtsiliaya Tonantzin, se siwatiochihki tlen monextiya, no, kema, no se aparece. Tlen monextiya. Kipiya itonal, ajá, que tiene su día. Kema. Ipan 18 tonali itech metstli agosto. Katki se weyi ilwitl. Kema. Itech Kuatli. Amo katki ipan, tehwan tikchiwa weyi ilwitl, ajá, tlen ipan metstli, tehwan tikpiya 15 ilwitl, no, 18 ilwitl ipan xiwitl. Kema, ipan xiwitl. Kema, kema, kema. ¿Wan non Kuatlikue? Kema. Kema, katki ipan, kema, iweyi ilwitl. Kema. Kema, weyi ilwitl, tleka, kema. Katki weyi ilwitl. Miyak ipati, notemachtiani. Kema, kema, kema.